Katkam ka hukum adong u Tre Kirot, neiliang ki chakri niam ka Raij Jwai, hei yakhmat u Dolloi kam u khlieh ka elaka, u Pator, ki Sangot, ki Wasan, ki kñi na ki phra kur phra kmai, deilang ki Soo Langdoh, wa kiwi ki khon ka Niam Tre na Raij Chyrmang, Tuber, Ialong, wa ka Raij Jwai, nei step ka 23 tarik, da pyndep ki ya ka leh niam kñia e ngooh wa chisien chisnem, yow Syiem Pyrthat, wa yow Mon Ryngklaw. Ha kani ka step chwa wow mih na yung Langdoh, u Dolloi, u Pator, u Langdoh, ka Langdoh, ki Sangot, ki Wasan, deilang ki chakri niam ka Raij Jwai, hap ki wow pyndep ya ka leh niam pait tpu, iwa man neibynta u Dolloi, u Langdoh, ka Langdoh, wa ka Raij ka Chnong. Wei ka yurim yong kani ka pait tpu toh wow pynsbut hakhmat ka Dorbar Bru, Dorbar Blai, yei rukom kreh kam yong u Dolloi kam u khlieh ka niam khlieh ka elaka, ka Langdoh, u Langdoh, kam ki chakri niam ka Raij, wa kamjooh ka Raij ka Chnong. Hakhmat ka duwan ya kani ka leh niam ne kñia e ngooh, da pyndep da u Sangot Paswet, deilang i synran u Sangot Pasubon, wa u Sangot Pakyntein, kiwa man kam ki pateng khon, pateng ksu, ka kur Sookpoh 12 Wyrnai. U Dolloi ka elaka Jwai, u waheh Puramon Kynjing, hei klam da khana wa ka leh niam man kawa hun blai hun syiem, wei deiwa yoh u pyndep hok ya ki sarin ka niam katkam ka hukum adong u Tre Kirot, yoh luti, wa ka Raij ka Chnong kamjooh ka ri wa ka jaitbru u yoh ka yei kyrkhu kyrdoh, ha waroh ki liang. Nong hapoh u Raij, yow man kiwa tyrnit, kiwa tyrna, i yong ki kñi, i yong ki kpa, i yong ka kchu, i yong ka siang, tæ yow mih u to u kñi u to u kpa. Tæ ruk deilang wa phi ki Soo Twa, ki Soo Ti, ki Soo Twa, ki Soo Lyngen, tæ yow phi u e dei chait, u e dei khia, hapoh, tæ yow mi u da, tæ yow mi u ker, hapoh u chnong, hapoh u thaw, tæ yow mi u e sneng, e kro, e pynyoh, e pyndaw, yow yoh dei chait, yow yoh dei khia, yong wa boon, yong wa lang, tæ yow mi u ñiam, tæ yow mi u sute, yow mi u slu, yow mi u kyrha, yow yoh dei chait, yow yoh dei khia, yong Dolloi, yong Pator, yong Langdoh, yong Langdoh, yong Sangot, yong Maji. Heini por ha jrong lum Mookhai, hajan yong ka duwan dupat ko i, i dem yong u pa. Dap dei mynsien ni wa sñiaw suk sñiaw kmen. Iwa ki blai ki syiem, ap sñiaw, iwa ngooh, iwa dem, iwa pan, iwa dun. Khamtam iwa pyndep ya ka niam ka rukom, kawa ki Soo Langdoh, Soo Langpung, toh ki em bha em bynta. Nadooh u Langdoh ka Musan Chyrmang, u Langdoh Tuber, Langdoh Ialong, u Langdoh Jwai. Chisien chisnem, waroh ki Soo Langdoh wa em poh elaka Jwai, ya pyndep niam lang ki, neibynta i burom yow Pa Pyrthat, wa e ya i chwar, u sneng u kroo, wa ya i pynskhem pynskit ya ka chaad niam Behdeiñkhlam hapoh ka ri wa ka jaitbru yong i. Ka jingpyndep niam yong kani ka sngi toh man ka neibynta ka jingsñiawngooh ya kitæ ki hukum wa ki adong, ya kitæ ki dustur ki riti, kiwa ya synchar i ha ka jingitoh para bru, wa pynbiang ni ya ki kam niam kiwa dawa ha ki soo raij soo chnong. Tæ ka jingpyndep niam yong kani ka sngi man kawa sñiaw suk u e ya kani ka khubor, kawa man kawa miat kawa bha, kawa nga kam u Dolloi, dap dei mynsien ni wa sñiawngooh ya kitu ki Soo Langdoh, ya ki Langdoh kiwa em bynta, ya ki kñi yong ki phra kur phra kmai, ya ki waheh, ki wasian, ki nongyalam yong ki chnong ki thaw, kiwa em hapoh ki raij, kiwa phær, kiwa phær. Dap la dei mynsien ni wa sñiaw kmen, chooh chooh wa ni toh ka jingpyndep niam kawa heh, na ka jingleh niam hapoh elaka Jwai. Hadien ni, yow poi ni katu sa ki soo sngi le yaw, wa u yoh ni ya ka jingpyndep niam, ka ryngkat wa ka chaad, wa ka bom ka bhuri, ka rah ki rot ki deiñ seh deiñ chan. Neibynta ni wow pyndep ya i burom, ini i kyrkhu, iwa yong u Tre Kirot, katkam ki hukum yong oo, ha ki soo sngi le yaw. Ka dang da khuri lang ya waroh ki paid ki phlang, ki khon ki raiot na jan na jngai, wow ya chaad kmen lang i ha kini ki soo sngi le yaw, kam ka dak ka jingsñiaw maya ya ka bor yong ki blai ki syiem, wa i kyrkhu ya ka jingim yong i, khamtam yow Tre Kirot u buh ya ki hukum neibynta u chakri, ha ka luti yong ka jingim tip bru tip blai, ha ka luti kawa kamai ya ka hok, ha ka luti ko ya maya i, deiwa burom kylliang, deiwa yarap kylliang. Kyrmen skhem iwa ka chaad niam Behdeiñkhlam kamwa da dep, da boon ki kam niam da dep, da man ki kam niam ko i ya ka jingsakhi neibynta i suk i saiñ, i roi i par, i dap i biang. Kyrmen skhem i hadien yong ka soo sngi le yaw, wa daw yoh lut i waroh i jingangnud, i jingthrang, kamwa chaniah i hei bor yong ki blai ki syiem. Khublei chiboon, ka Behdeiñkhlam wa suk wa kmen ya waroh. Chi hajar.